Таиз уже нимаське «Улон». Со герӟаськемын асьме музъеменымы, инкуазен. Зэм, улон сёто анаен-атаен, улон ке, ӧвӧл няньтэк. Нош таиз суред «Материнский стол» нимаське. Татын но быдэс улон. Паска, тӧдьы ӝӧккышет, удмурт пӧрам. Мынам трос ужъёсы пӧлысь таиз мыным матын луэ, малы ке шуоно, со тодам вайытэ вань улонме, анайме но, атайме но, семьямы милям бадӟым вал, 12 адями вал, мон 12-тӥез. Тазьы котькуд суредэз доры дугдыса, малпаськыса вераны быгатэ Удмуртиысь калык суредась Пётр Ёлкин. Татын, мастерскояз, шыпытак утисько Россиысь пӧртэм каръёсы сяна, Вьетнаме, Финляндие, Германие, США-е но мукет кунъёсысь адӟытонъёсы вуэм суредъёс. Пейзажъёсын инкуазьмы, натюрмортъёсын удмуртлыкмы, портретъёсын улосчиосмы. Ваньзы соос пыӵамын улонэз, шаермес, адямиез мур яратон но гажан мылкыдъёсын. Со сяна, Пётр Ёлкинлэн уж пӧрысьтыз висъяны луэ быдэс удыслы сӥзем ужъёссэ. Кылсярысь, со кылдытӥз эм академиысь профессоръёслэн но тодосчиослэн портретъёсынызы галерея. Мон шӧдӥсько, что сыӵе музейёс, галереяос мукет институтъёсын, университетъёсын ӧвӧл асьме Удмуртиын. Ну, быдэсак сӥземын, чтобы галерея со учебное заведениелы. Соин ик мон та кутскем ужме малпасько, что одно ик мон йылпумъяло. Кызьы шуэ ачиз суредась, солы шуд усиз Солидарностья совето комитетлэн ёзчиез луыны. Ас вакытаз отчы пыризы Совето Союзысь пӧртэм удысъёсысь тодмо но дано адямиос. Аслэсьтым быгатонлыкме возьматӥ, и монэ шӧдӥзы, видимо, что мон, ну, быгато отын уж нуыны. И монэ кутылыны кутскизы, ӧтчаны кутскизы пӧртэм делегациосы. Вот вал мон куинь африканской странаын: Танзаниын, Анголаын и Замбиын. Собере вал Индия, Сингапур, Малайзия, Чехословакия, Вьетнам. Со ветлэмъёсыз суредъёсаз. Пайдаё вакытъёс вал, тодаз вае художник. Совето Союз кивалтэт бадӟым саклык висъялляз искусство удысын тыршисьёслы. Та мастерскоез но со вакытъёсысь кузьым. Сюлмаське туннэ егит суредасьёс сярысь. Соос бугрес улонлэсь куронъёссэ чакласа, коньдон сярысь малпаськыса ужаны кулэ. Нош искусстволы со могӟет кылдытэ. Искусствоын ужам, улэмед и кыӵе ке но азинтон басьтэмед потэ ке, тон быдэсак вань сюлэмдэ, йырдэ сётыны кулэ со удыслы. Мон шумпотӥсько, что вот мон ӧй янгыша, что кызьы улӥ мон. Шумпотӥсько, что кызьы вот улӥ, со сётӥз мыным емыш. Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэз азьын Пётр Ёлкинлэн пӧртэм аръёсы басьтэм уно данъетъёсыз борды ватсаськиз эшшо одӥгез. Со Удмурт Элькунлэн дано кунмуртэз луиз. Котырес лыдпусэзлы бадӟым кузьым. Гужем Пётр Ёлкин 75 арес тырмонзэ пусйиз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».